Uko tha küpolo küzü hi küzü zo. Tha Bible no da küzü zo. Mi züne küna no, mi züne küpe küpü. Si no, mi theno küpü, mi che mi ne che küda kü. Jorle küpe sü mo sü mo küsü. Cho tha sü sü mo küpe sü chi ve. Vele, hani, mi züne ko ni pida mo no. Theno mi early missionary. Sü sa theno mi mi chi vo ko ba mo tu ko shiri. Zü tsani chi no ba tsaka mo tu shiri, hayi ko mo te na no lesson to na pha ke di ko. Theno mi mi zü ne chi mo shiri, u chi to ko no, chi to mi zü ne ko no, chi to te ke ba sü ri chi, sü sü yo. Mo sü mo tu ko shiri, sü sü ko ni se ko na pha ke, se ko na pha mo sü ri, sü sü so na ti mi ko shiri no ko ti mi zü ne chi no na ti mi, zü ne chi shu te ko sü ko shiri sü ko mo te lesson. Se, uko le sü sü ko ho sü di sü sü, theno mi mi chi na no le sü ni ho sü di sü ko sü yo. Mo hi ni pe ko sü je, uko theno küve ko ve chi ko do sü sü ko quality. Theno mi yo, theno mi yo le yo ha ko ve tro ko ta mo ko sü, sü sü ngo ko di sü chi. Mo uko quality sü cho sü le ko na ko ko sü ko ki ki di sü chi do sü cho ko ra ni so. Dignity, no theno mi ko, very respectful women. Uko theno küve ko chi o mo do chi ko sü mi ko ko sü ko ko mo sü. No mi ko na ho sü ko yo me ma. Sigi di ji ko ko to sü mo ko sü, sü chi sü. Ngo ba, theno küve pü no, ruby ma chiri uma re pu chi si ko sü, uko bu sü no suna bu me de mo, uko bu sü no ruby ma bu sü me de mo ya, ala ruby ma chiri uma re pu chi si ko la kha. Si de na no, theno mi mi de türi ko yi ko ko yi uma sü. De türi uko ni si shi se, ni sü ne bu, theno mi ko ko yi, de türi uma sü. Mi cho ko mo tu sü sü. Mu mi no, ta so ko mo, mi rha, cho ko mo tu ko shi u sü sü, rha no, sü u me je lo lü ko sü shi shi u hi, uma re so le, si di, si so mo, di, si ti. Mo u ku, uma re di shi no, uko ku ku sü no, u ku mu tu chi tu lo ku mo ka da. Mo ri u ku mu tu jo le ku ku lo vo mo ka da tu je. De türi ka sü. No, n suna ri pü, n suna pi pü ba no sü me die lo de türi mi chi da. De türi sü sü u lu sa zü da lo, shi sü chi ri uma rü gü no, u kü kü sü no, ko ko rü chi de sü, thüno mi pü hi, u kü kü ko ko rü chi sü, to ve he, uma rü zo ve he, u tho no, u value sü sü se kü mo sü. Thüno küve pü no, u tho no, u tho uma kü sü, u tho kü kü hi se ve shi sü na, kutho kükre chüri yo she, zino kutho ti no ni sisi chide. Chokana yo, she is trustworthy. Zuma, kuno kuno yo, kuno kuno choki di sisi chi yo. Verse sao, Greek na yo ko chiri no ni. Thüno küve kuno, ni züne kube kuno, uno kuno, uno lugi kubayo, uno kuno lugi no, yo se, umülü chongdi, umülü kuno süsü, umülü süsü bayo. Külü dole mo, if to be sile, if has de ene sa achi mi ba chi se ni mo. Ri i mo de sa se külü sülo se ni ri chi se mo. Sigili sibida mo no kuno kuno lü mo kuno umülü cho. I mi de shire achi mi ba achi mi no chi se de. Hidi, thüno küve küpü no, kütho kü responsibilities, se no, kütho kü no, chutro, pi kü no, re, chutro yo no, uno kü yo no, uno kü no, kü yo rü yo. Sü sari ki, verse, ne chü sa chü tsü, ne chü sü chü tsü, re no, hidi. Thüno küve küpü no, o tü mo tü lo, uno kü yo kü ba yo, uno kü na no, kü veli kü lü yo, uno kü na no, kü veli kü rhö sü uno kü sü yo. Kü na no, mi no, uno kü se yo. Kü rüna lo shiri public gathering ko lo, rüna mi chi, tü kü mi mi chi, kü kü ko lo shiri, thüno küve kü na no, u chi mi na no, mi kü no, kü no kü se yo, kü no kü the vo sü, kü no kü ne sü, u chi mi si no, tü ko Bible lo se mi tsü mi sa di, tü mi tsü mi chi mi ta, Tü ma sü mo, kü no kü sü tü mi tsü mi chi mi ta, si na, mi ri thünomi ki, u thatho, u sho shiri, tro ri ba le, si di, si sü. Ngo kidi sisi chi yo de, thüma kümüzü zo, thüma pino pü, uno pü mo kho küsü mo ri, pü no thüma mi pü da lü zo, pa no, pa ro, u ro sü, u lü da ve mo, thüma mi chi ri u lü da lü, ri ri pa yo. Mo, ha pü, mo, mi zü no, pü Ano, uno puko no süsübi ni mese, no ta kumi no sübi mo no, no sübi sübi. Si no, uno puko ta se, uno puko chita ta me ma, ta ta mi mu se lo, uno ta ta mi mu se lo, umi si ko ra, ta ta, chi ki di, no mi ko no shuri sübi mo, ko shuri se ki di, u chimi no, uno very bad, uno dori ti be, tadulile, ele u chimi no, uno kuthota, uno kulesü no, chimi kusü tusü yobe, sigidi sürü nimi tsüre, sidi, sübi gidi tayobe, sigidi na, Bible no komi tsüme, chakam tana no, i mutu shimo no, koba, süsa, chokütrio lizo, she is diligent. Puno sürü hurry yo, puno mütsüda yo mo, thüno küve puno kümütsü jok chosüsü yo mo. Puno sürü hurry yo, puno mizura sü no, süsü, mütsi ne, kuchuna no, kupa no, tüküsü, sümütata yo, puno mha pü chi lo sheri mi sa tu te yo mo si ko. Sülüzo, pünu püne ko sheri, pünu pü sheri, pü sü no, vele si no, püne ko sheri, a sü hi peri le, a sü hi te pü re, a sü hi mi chi ma sheri le. Che no, u zu ke me ko. Siyo, sino, ko sü, ko rami ko shiri, ko lü ko sü che, mi zune, mi zane chi, mi zune chi, ko ka ko shiri, ngo kidi, ngo ko ha sü yo, ngo ko ne ko shiri, ngo ko ne ko shiri ma tü, ngo ko ma pha chi ki de, sü ro de, sü ro ma pha chi, ngo ko chi sü ma pha chi ki de, ko ra chi ki de, mo chü chü da, mo chü no, o sü de ka ta no ta, sü de no de ta chü chü da, ngo de ta, ko sü ro ba da, ke de, thünomiko sübi küdi chori bayo, ele u shiri u mha kümha chi süri zo, ele u shiri pe no, u ko limit chü ta mo sübi. Ele, iti hi mo küdi u rami, thünomiko u shiri, no küdi pru, li no, pai ko na ka hi, chin zü kü jo kümha kükro ta küdi sü chi ke, ko ha süri yo ke, thü küdi bi no, süri chi no, ka chi küdi, thünomi ri ko mo yo ke, küdi sü süri, ko süri yo ke. Mu thüno pü hi hita lü so, pü tsi pü ne pü no, pü tsi pü ne pü shiri, ha che no ma ki ko to ko. Ori mesü no, mi che ma pü ho ki ni, si si ki ni, ntho no ntho ta, ntho no ta ki, si si ki ni, pü mi se ka za ki ni, si si to, mi ro pü ki ni, sa mo ki ni, mi ro pü ki ni, a ko no, thünomi ki ni pü no, si si ni no, ko hi chi ni, mo be. Mu thüno küve hi hita lü zo, puno, she is a woman of balance. Puno u pha so u tha sü mü küza kü no ba yo. Thünomi so no mü re mü ba pha sa. U zü de so no mi zü ne so u jo ri cho no sü sü le sho ti ba yi ba pha sa. Mi pü mi pü che mü re, mi pü mi pü che mü re. I no a jo re ri, i si no lü do, ele a la phe mi che, u zü i si ma a la u chü, a chi u jo re ba yo. Le, thüno küve pü hi no, u mhatho sü, pü so mhatho sü, chi tso mo no, pü sü sü ta yo mo. Si no ko, si küdi na, thünomi küve pü hi, pü hi ti pü ri, pü shi, si küdi sü sü, pü küve sü no sü mo, küdi sü chi ve. Thüno küve pü, pha pü sü no, ye chü, si küdi sü yo, si ko. Mu, she is a generous mother, si ko ba, generous. Ele uko mi zü mha küza tikiri tichi hiri, u cho ko cho ba, i no si no, ngo ba, u ta ba. Thüma kumi lü so, pha pha sü no, mi zü küza tikiri. Uko no, ka sü ba no, ngo sha ku sü u sü ba no. Ngono sü mo, ko mesa ba yo mo, ko ri ye yi mo di, ko ri ka sü no, zü zü ti mo sü de, ko phe ko tu sü mo sü de. Sü sü lü zo, ko mesa de na no, ko chu cho no, chi sü ko tu sü mo sü de bi se. Sü sü lü condition ko ba. Ha ke tre mo da lü zo. Ko no, zü ko no ko yo mo ri, yi no, ko mi mo ri, ko zü no, ko mo, ko sü mo sü de. Zino, o ka, pha ka sü ka nora sü ra ki shi, u sü no, ala, shi sü mo sü de. U ko müzü ji, müzü ji lu ku, u ko shi sü, u ko no sü pa ri me sü mo sü de. Shi no, u sü no, ala, ni ko sü do de no, ku mi shi de do, ni shi de sü ri pa. Cho ke che bu da lü zo la, thüma hi bu hi, uza nümi tsüko tsü, uchi nümi kuhino hadi de. Kono sijira kashiri ko hatala kake tümüsü. Siwi chino bu dada zü hadi bile de rimo daha. Kono tso mo. Mo u chiye tiji, hiku hi phimi shimo. Sino, kasi ko tüsü mo lo zo, ko tiba, ko timo lo ra. Chino, uko chimo ho. Ele shiri, kono hadi re di se ni ma ko tso za do de se kuno mo. Ele ku, kürüti banana sino püzü küza timo süde. Sigidi süsü püsü no ki dikta tsa kürüko, kümiri kümanga kürüzhoniko, shogidi süsü phahani, shogidi ri süji süri ara ucho ri ngo wa. Mu no, thanomi sü lü küsü je thepumi sü iso ucho te, thanomi püsü no lü sü ko sü küsü kürüko pe yo ma, ele, thanomi mi kümiri pha, kümiri zü küza ti, küza tra kürüko sü, umüsü bizo, umüsü siba, sina no, tha no kha mha bu simi thole, no kuno sibi yo ho, sibi yo ho, shi siba, ele, no ntha silo si, ntha cho silo si, ntha di jiba. No bu simi se ele siri, bu no ala kha sala, so lina no, si silo si tha le, me mo no, mi pho si mo si tha le, me mo no, ai, bu hi no, mi sa u yo mo, chi no, mo sala le, ne kha si silo si shi. Jehovah müzü lono Jehovah no tha no upo shuko humi bu chühi küzüshi Jehovah no süsü lo sü no apu chühi sü yo. Thüma khapüsü no mi ma hau chühi se apu chühi küza le se khapüsü uri mo de give and take. Ele mo gata yo no pu chi mo de shu na no Jehovah no süsü lo sü jo sü chühi yo shi. Sina ha küza ti, ha küza trai shi, ucho ba, usu, iso, uza mi su mo sita. Ele shi usu no, ucho ne no, usu no, sa te ne mi, mi hu ho ta, ucho mi. Jukidi ini, uma ririzo, sigidi su ko tsira ni mo ko gidi, hako Dimapur lo ba kiri tichi, tutu ko sü do. Uzune bu hako chüpi lo ba yo, sigidi uzune süsü no ba sa yo. No tang boy no, ele, tu sü tiri bo lo zo mu lo le yo. Tu be tichi u mo nu, mo ye tichi no, u tu pe pe si yo. Ru shi lo ko lo ta, ni hi sü shi si yo. Ele uzune süsü no, pha bo mi sü, chi do ko tu pha ri, ba sü bo ne ri te yo de, yi te yo, ngu zu de, pha bo mi sü, chi do, ha chi bi tu lo, ha bo ro ha. Si de ke chi, o zu zai do mo sü le, ku ta no, mo sü na, ta de le, chi no, ma ko pre mo ta la yo, ni no. Mi no che sü de na no, ku chu no, ko mi shi de na no, mi ma ko ti si lo, ele. Ti bu ba mi ka mo sa na mi, zi ma ka sa, ti de di, mi da yo. Te no mi ku si di, si sa ta di, si sa chi o de na, mi no u ba ko zo di, ko shi de sa, ti bu ka tu si ku chu ta ba no, chu tu si mi si, si di o, re ko a lu bi ko, chi ko ma ta, si re ku mi zü küza de no. Sidi, ha, mi zü küza ti u, nü mi gidi süsü no, to kümüma de sü, ala, to kümüma de sü no, mi zü küza ti no, so ala, so no, sa gidi sü, to kümüma de no, gidi sü chi de no, ko very so no, le, kimi shi, ha la ku ri sü mo, ele shi, ha küza ti gidi bi u no ba sa mo de, chi gidi süsü mo de, no ku gidi so ha no, she speaks wisdom. Thülü mhase sü püyo tayo. Thülü mhase. Mo tüno züthu süzürü poyo mo. Mo thümo tüde pühili no, pü talo pü ta zü mhase zü poyo. Zü po ba, mhase zü poyo. Pü no, jörle tüde mhase sü po sü no, talo, ta mütüyo, zü no, po gidi zü chibi. Thüno pühili no, mo ro le yo mo. Mi küpe mi ra le yo mo. Zino ko zi pastor no ko sü de, no mi no, shi ti ra che, zi ri ti shi, ma su no. I zü rhü bi se, i sara sa a ka sa na mi a shi ni, ele, i mi a shi ti zi, i zü rhü bi na mi a shi ti bi se, zi pastor ko sü, za an ri, ala i ji zi cho, su no, me te ke zi che, mi pü no, no no, mi pü shi ti che do, ele, mi shi hi gidi süsü lü zo. No no, mi bi mu di na no, mi küpe mi chi pe pü di, mi no süsü pe sü ngü di na, no no mü sa mü di na mi shi ti yo. Si no, i ji mi mo sa la gidi, süsü chi li, mi shi mi di chi, mi pü no, o tü mo tü lo, mi ku tho sü, sü ba, mi sa ki di ma, tro mo sü bi ki di ri ba yo. Mi ki ve sü mo ri pe sü ri yo. Sü di, o mu ka lo pe sü di, sü bi ki di ba yo, ele. Thano pe ku no, pa sü po yo, ta lo ba, ta lo sü. Poni sayo mo, thikiri sisi, no kiri sisi chiri, no de bino, no sada, no de bino sisi, asi talo sisi, kodo no, sisi no, o te mo telo hi, thüma no, pamo telo hi pe zoyo mo, o ko tha no de be, pü ko sisi, pü no sisi ro yo, pü no be yo, pü no zhorle ni no pha ko ba, ele, mi pü no chi zi lo hü de se, mi pü no be tsoyo mo, mi pütho no mha kha mi ju se mo de, mi pütho no küsho lo shi la li de, mi pütho no u hu zü ve mo de, si shi ri, mi theno pü no, sü gü sü he no, u lü küsho ra wa de sa sü. Tsü ko tsü mha de, u zü ri mha kha mi zo mo de shi, tsü gü sü po hi de, ele, u lü küsho ra no, u zho pe ri, u lü nü kü mo shi wa sa, tsü gü sü po sü kha ba no, ele, theno pü tsü de, tü lü u lü sho sü, tsütsü nano, tsütsü nano, uko tsütsü pezhü lo zü ye thüno pezhü lo ka kha. Pide shi uno shon she, uko do pore si yo mo she. Tena, uke pesi si li ki pede. Ke tena mri i mi tha de le bi a ki pesi no, mo tsa ki pesi si i ba mo te, no ri mi tha de le, no ri mi pesi si ve li de. A mo tsa si ve tsu tso mo da, mo te jo ba mo tsi lo. Ele, mi pü no ko, mi ko sa ko, mi pü no ti u chi ve chi, ku ve si ko, ku ve si ko de mi pha ku si ko hi de, pha ku si ko si, pü ka chi sa hi de, ke che na mi, pha ku ve si no si cho si i de, ka mu shora de, si ko i zo do, ku ve si ko re de, pha ku si ko ba ta ko shora ko de yo, ti na no, ku ta mu si ve de do, ku ve de do. Mi keve pü de, mi keve pü no mha po de, ye kide, ye ji, ngo kide, sü chi yo ke, uko Bible lo ngo kide, nzi shiri. Ko sü, Timothy li si yo lo shiri ko kide, no ko sale chi kide, no ko sibi mi ko sü po hide, kano mi ko ru no, bi no, mi je ta chi no ko, no ko tu jo ko, ko no sü chi no, mi ju ko, mi ju ko, mi rele kide, hi ku ni, ko mi sü ko mi re zo chi no, ko nzi shiri se be, mo sale hide, uko hide, u hüke mo kidi, sesi kidi, sale chi kidi pe mo, pe kidi sesi mo tu se ba. Ko ti kidi ko sesi kidi se, mi kidi mo na no, mi kidi pe se mo na, mi ko sesi pe no, sale chi no mi ko se che ta ri ba. Mi mo te u ne u ri shi ri, mi ko no mi ko shi ki u chi sesi mi u ne ri yo. Mo te yo, mi u ko i se u ne ri yo. Ta se ala mi ko se, mi ko shi ko se te si la mo, kini süsü küsü no, uko zhorüle chi sa sü si ba, ele, uko süsü unu mu tho, ele, fü tho fü chi vo sü, kümür tho de tü vo de, tü sa, hi tro, kümür tro tü vo sü, uko kü ma sü mu da, sü unu mu be, ele, shi kü ma sü ko lo sü shi sa tsü, thüma tsü di kham tsü thayo henü tsü ko chi do mo, bile tsü tho ji tsü di no tho henü chi ki di tsü di yo. Ele, mi bo mi phi mi je di tsü, u ri i a kü tsü la mi a kü tsü wo mo na ko mo tsü le, ala i tsü, mi kü tsü wo no tsü lu to ko ro ve mo ri tsü, wo tsü chi no tho henü chi ki di tsü mo, uko tsü bi di yo chi shi ri, uko tüpfü chi tsü kidi tüche, mi zü po hi, mi rüle rü po hi de. Ele, u zü ne ko bi chi mi ko, thanomi mi zü ne bi chi mi ko, uko bi chi mi ko, li ko sü chi u sü no u tsü mi ko kha de, i li sü mo ko li sü. Ele, shi uko li ko sü chi no u sü che ko sa mi ko mo kha de. Shi chi no, kü tü kü rü no, hi yo chi li ko sü chi ko, uko pa ko sü se kü ka na, sü ko sü chi lo sü the ro ri de, pa kü re no mi sü me re, tü mo tü lo mo tsa na ka ta ma me lo sü, ele, ju te fu lo shi ri, u she zo mi do lo shi ri, li ko sü ri ka ta yo. Sari u, bo zo, shiri u ri phare ko lo shiri ngo yo. Uramí nuko, uko küyu chi seri. Uzü de küno English ri sa chi seri ri ta yo. Uzü de küno Hindi sa yo ri chi seri ri ta yo. Züko zü küno ri be. Thüma ko shiri ta ri chi ri sisi yo. Thüma ko shiri u sisi ye. Uko kori ko chi kori, o, sisi yo. Ele züko zü ngo si je, u ni ba u chi u mo tha chi nu u zi shi ni mo la de si ni. Ta hi mi ra ni mo, ra ni mo this, hi mi ra ni mo mi da mo hi a su ni mo this, a na ni mo this, hi u ri u ne ri no, u tho le bi shi ni he yo. Si ni zi ko no tsübi thüma kene. Kono tsübi tsüri thüma kükre lüri che kümüni küdi sesi cheo ko, tsübina tsüsüri thüzho kuyo ba. Ele ko küdi sesüri utho ku limit ku ba yo. Küzü küye sü, küzü küye la no kuno ku korni sü, ku pe sü la sesi chi sü de ele jüri tsüsübi no ko küsimi ko kore ko de, tsübi no te fü shü jü küsü no, tsüdi tsü tsüko jüri unüri, tsüko che unüri sa cho, ni bu ko bu zü la ba bu zü. Fü de wanda, mi shi ce sü kuri kümüzhi ri ho, mu Satan, mi shi cho küzho ke, thüno mi sa le sa le cho küzho ke, Satan radio shi züko. Uko no mi shi ce sü to, ele Satan o, u sa kü nu küve ta ye de se. O sa sü, nu züko zo le le zi ni yo züko mu sü de Satan o, ka cho u sa küzi to, Satan radio. Tena uko, te fu chi de shiri, chi ne shi ko, Satan radio sü khüpü yi de, la, kore Satan radio sü khüpü sü de, sü de, züko radio tü ri mu de, züko ni ma de internet, phone, internet sü de, ina radio sü ti yu ne wo chi ko sü de, a sü radio sü de mu na, ha ke mo lo, pi so mo sa, radio sü se mu de. Sidi nano, uko sü, uko mi küdi hi, uno, thüno mi de tu kuma rana sa, uko ma ku ri ku sü no, Satan radio chi bi khe, hi ku sü no Jehovah zü, Jehovah nu hi no, ku hi ku sü no, ma ku de lu ma ku no, mi ku yo se küdi mi chi ke, hi küdi sü. Posüde, pha, no pütüki no, küsho lo, no, küsho lo, sürü lo da, no küsho chi unü ri lo, sidi, sisi no be, no, bu ma tü de, küsho chi no, o chu na, o chu ma na, no, ma pe na, no, ma sidi lo, cho, sho, no ma tü de, küsho, no, ba lo, ni posü. Thünomi küve püpü no, küpü ce püsü no, kütsü tsü ro, kütsü shi ki kümha. Thüno püsü pü no, kütsü pü no, kütsü shi püsü no, ba lu no lo, süsü no, no ba no lo, kütsü shi no. Türü tü na bo ki, türü tü sü bo ki, di je süsü, kütsü püsü zü ta de yo. Thüno küve püpü no, kütsü tsü ro, küve shi tü küdi na no. Türü tü tra bo shiri, süsü kütsü no, süsü na de yo no. Siko, sikidina, u chüchi püsü no kütsü tsü ro lü, küsho lü tha no u chükro shütü küdi, küsho lü tha no u chüchi küdi, sino u chükro, u küsho tü küdi, u chükro tha küdi, u küsho tha, tha sü küdi, i küchom ne rizo, ha kürü, ha kürü, wo küdi shiri sisi, u problem ba ho, tha mü tü zo do, sikidi, mu u küsho se mü de ho, sikidi sisi no be, chüsü lo küsü, sürü je, no wa ti shiri, o, u lü jüri ne yo, u lü ne yo. Ele, küsho lü tha, küsho lü ko, küsho lü no u me, küsho lü. Sisi no, ha kürü zü küsü bi jüri no, tü küzo no, u küzü küdo. Ti sisi no de. Mi pü, u küsho lü, u kümelü lü, rüsü lü ki küsü je. No de tü lü rüsü lü ki jüri no sü, temi sü lü chokho be. Ti, uko structure ti, tower, küsho tower ti. Lori thüzü lori ngo küdi sisi tsübi nano no shiri i shiri hümbe ni sa zo, iri akha kütso lori ni kütso küsa, hümbe ni sa zo, uri uchu chomsü no sibi ni sa zo, u ala u kümüsü, u kürüsü ki püsü mu u me no kütsü tsü ro no ki püsü u me shi mu sü mu tü mu te mu sü ne chi küdi i chi no küdi sisi tsübi. Thünomi Easter küde pü hi shiri küsho lü pü rüheo küsho ki, pü no küsho küpfü süsü nürü küdi süsü tsübi, no küsho hi, pü no pü küsho lü pü müsü lü pü no pü tsübi zho lü no küde o no süsü, pü küde da pü tsübi süsü pü nürü da no. Küde no, utsübi kono haman, küde otho haman, küjo hi no, o, Easter hi de, o, shuri kono ka do, ma, tü ma tü do, fito do, hi ba, her no ta, sisi, Easter küde kono, küsho ji, tü ma, küsho ji vono, la be, sisi vono, ya no, küsho ji, küsho, ma. Tüko sü la no, küdeo lü chi küde la no, chi ma lü küde, küdeo lü chi küde la no, Küdeo no. Uko maka ba hide, uko do chiba hide, ele so, uko no, hama, uko do kasi no, mi o, do chi no, uko tsa ku tu, si chi do de ba yo, hama do chi de, ni no, hama do ba de, si chi de, si ko so hide, do ru ma ru si, ko so hide, do ru tu si, si de, mo de, si chi si de. Uko tsü tali, hipe ko sü quality, pe tribe no, uko hi ngo ki ki sü, thünomi mi fu, thünomi ve chi ko sü, uko hi chiu chiu, result he, kama kala ve zun zun de sa, mo ni sü, di bi, ni lo ri ve, sü, ni u to ka sü, ni sü ri chi ko de, ene shi shi ri, uko ko ka sü no, ha chi ko sü, ama ti hi chi da ko jo, sü mo yu be ta. Süsa, i no ti bi no, i no ve le, i quality no, i ti bi no ayo ko da, no mi chhe sü ta de si, no so che, no sü bi ma sü siri mo. No ti bu chi ba, no ti ba, no i te mi me, no office no, kujo mi me, ti bu chi ba, no ha to so, no zi ma, cha ma chi si de, si no so to jo, no ku de to jo, so tra bu do, si no mo. Mi pü uko thaka pü, uko mo türi chi sü kükre sü uko hi lü ke, uko mo türi el hi zü ke, zü hi di thaka pü sü, uko za sa sü sa kükre sü chi ke. Thüno kükre pü no, mi pü no, no thüno pe li pü li zo sü. No kükre mo zü hi sü no, no nchi ta chi lü zü, nchi ta chi lü shi sa sü shi, nchi ta shi pü, shi pü lo ba li sa sü, nchi ta zü, mi chi cho chi mi ra mo, mi chi sü de si mo, ele, nto nchi mi lo zü. Chü ta kü sü sho do ko zü ko chi mü sa sü, pha mü sa ko mo ba hide. Nchi chi mü sa sü de, sülüzo, ala sü sa do de shi de, ala sü chi ba, de zo, de chi de, chi de na sa, de ze phe de de chi sa, nza no ko no, pe no ko. Mi zi sü la, ye a chi ba hide, i hide, hide no mi na kha mo shi ra mo, mo de sü mi na kha ba, ele no chi sü de sü, mi chi ta chi de na sa sü de chi. Süsü, picture chi khe chi nza ni pü mo, a hi chi ka mo sa, a chi pa sa mo de, ri ta mo chi ta chi mo sa de. Si se ki chi ni ko mo sa ma chi ki a ra ki ri mo la si bi no si bi do. Si na, uko hi, ma sa ba ku mo, ma so ri, no yo, si di na, uko mo de, u chi ta chi de, chi ko mo sa shu de, tu ta mi shu de no, si de zo, to no zun zun mo, ri ki zun ze no, uko na, uko Baptist mi, no mi, no ko mo, uko chi ta hi mo sa Sülüzo, uko kükre ushira la uko bi no, ko sa the de se, de se pe na sülüzo, uko rüna no, ni ma sa de si, dustbin, youth miko, rüna ni se ko no dustbin ko, chi ko de chi su no, shiri, no mo sa yo zo, mi chi ta bo shiri no, chi ko de ni se, ti no, ma sa the, jor le ke be se se, ke he de, Zo mü zü ne tso lü uko, ma tü ni tha do yi, tha bu sü ni na no, me tha bu zhü ri de, ni na bu zhü ri, ni na bu me tha chi bu de, u tho no u zhü ba sü ni sa, u zhü ne sü ni sa ke, tha bu sü ni ka sü ke u ma tho no, ma tü chi de, yi ni na, bo ri tha mo tü sü ke, tha ma tü ni ye bu zhü ta bu zhü, ki ya ni de ri ba, u zhü bu zhü ri zi, tü zhü ni ye bu ko, ni ko ko ri so mo, a ni ri ba, a ko ko ni ku nü, ku ri su bo, ni sa ri ku nü, sa sa ku ko ri ku nü. Ni si ta de ni lo ku ge ku lo ke mu ki di, o ko zi bi no. Be de ni so ke je ri ke ka le ni ka ni le, o ke u za chi, za chi no mo, tu ko ku ri bo do. Ni de na no, ta do ni ku ni, be ri bo, ku nü ri bo, i di. Sa sa, ko ke sa, chi su yo be. Thünomi tsü la le kükro mo kükro ba bi no, thünomiko, ti ta le si rü ko ngo bi bi sü, bichimiko, natsimiko tha tha de, bichimiko, mi zü ni chi küta, mi zü tsa ni chi küta, bichimi, natsimiko tha tha de, eno, mi zü ni kümüzü ko shiri, uzi u ne ko tha tha de, chi küve mi no, pha se shiri, tüzü tüne shiri, pha, ku ri organize ti no, tha u kükre le pha hi kükre u hi, kükha küküna pha kükre le küsü kükha küküna bu tha tha de, sikidi süsü Bible ri thon ta bichimiko bu no natsimiko mütha no ko kidi thon ta kidi na ti ta de silo, ni na ko süsü no ko ha hi no, bichiko Bible sü süzo mu shiri ta ko kidi, ka ta ko kidi o shiri ha hi no, natsimiko mu zü ne to zü ko shiri mütha. Uphra hi mütha mo sü de, hikidi sisi ngo, zü thüla lo, uko, thüzü bu, uko sala sü saba, thüma pü no, uba ta de, de no, pü mha tho phu zü, sikidi tüzü thüma hi no, ha künemi pü, ha künemi pü. Zeno, küzho yo, no a phimezhü no, i a chotro a tsi a ne ko hi, i thükü sendele, no a ko tu sü, tu sa sü de, ha ke ne o sü no, no metsü no, mo lo so no, a sü kha, a sü hi, no a sü hi ve no, a sü hi ve di ma hide, a sü doi ma hide, o sü, a sü doi ma hide, sü de, sü no, Ko thüma künio sü no, u ze, mu u rü sü, rü sü ma zi, no hi pü no, no sü hi de u sü no, sü hi do de, u sü zi, sü ma no, rü pü ba sa, u zi sü nü ri da, zi no, rü sü pü no, nha tü sü kha lü sü toli, go kiri tü tha toi. Nü ri u mha tra pe ri no, sa sü i a mo ne u ri sa de, yu u nü go. A la sü sa mha tü ni kiri tü tha to, a no sa kiri tü tha sü, sü mi ri shü ri to da. A la sü sa tü ni, a la sü go he ku mu le to da, shi no, u mha tra sü pe ri da, sü ri tü, ku to sü go, ha chi zo, pe sü ji de ba to, pe chi ta sü, tha ku nha, shi to no sa ku da, to no sa ku da. Sitüzhe a re, i hi sa sü, i a mha tra hi, i na mo ni sa, i di ga ni ne, i di ga chu ka, i na sa sü da. Ti mha lü va sa, do me sa da, do me sa zho mo da, a mha tra sü mo da, i di je, no ta ko, do ko zho ji. Zho, i a mha tra sü, ko ra ji na a mha tra pe ri le, si no i a ni na chu ka ku le. A mha tra pe mo de le, i di ga na sa, a ku di ga da, i no, mo le, mo ji ba le, i si sa, i no. Ka no, i no me rü kha no, zü no, vo kürü i no, zü sü do me mo ra, i zü mo, no kha zü, i kha sü do yo, ka ra zü vo kürü, ka do zü me rü zü vo de, i a zü kürü, mo kürü yo mo, ku zü do zo, i do me ta ma, ma vo de le, i zü vo da, i zü, no sü na, no me ta de mo de le, no sü do de le, chotto mo zü no, küso nha hi nze kiri i chüli mo sü no, n rü sü kütso chüli mo sü no, bo kiri tü kha sü de sü shi de no, i la, zho sü mo sü no, no che po sü she. Sü ka mha de no, thüma mi ku hi, u mha tra ve ro, ku nu ku zho ha u sü to, le si u ku nu ku yo no, u kütso sü shi, ku nu ku zü hi phi sü ba ku mo sa sü, ku nu ku zho lo ku sho ma to. U kütso sala, u kütso sala sü mo, u ze kiri yi mo sa sü, chi yo, i de zi yi no, kümüzü pha to, shi Bible phi ma pro, kümüzü sa, se le, a la jo ku, ka na shi, u nü zü la le, u sa se mo to. Sigi de na, uko u ze kiri sü ba ku na no, uko Bible sü, u nü ko zü yi sü no, uko mütsi tsü shi no, Bible di no, uko mütsi tsü na no, uko lü, uko se sü no, uko sü no, Bible di sü no, uko se sü kiri sü no, ta tsü sü no, o ta hi no, kü di sü, chi ke, i kü di sü, o sü no de. Ina, uko tu so ta hi, uko mütsi tsü sü Bible di no, uko mütsi tsü di na, uko di lo hi, uko kiri sü ke, sü lo zo, uko te tsü, Thechü mizü ne pü solo no, ala zü küsa, zü cho, zü bo küsa di, kulü lo shi, sü se sa la, usa la hi ba sa ro. Shi na, uko uzü ne ko, ha lo Judami no tü shiri, Mary no tü shiri, thanomi ko, Proverbs 31, ha se zü chapter 31, verse 3, 31 hi, deba dema tü hi ba, sai chi so shi, phi sü shi, thanomi ko hi. Kümüzü phi de mo, ele shiri, kümüzü reri, ele shiri, utü uzho ngo, ile tüzho va mo, ile phi zü ko, sü ni, kümüzü reri, uzü phi mo. Zi na no, bo yi phi sü, son hari mo, kuri me de ri, ele, deba kümüzü mo ne, tü chu mo, va mo, phi mo me, sü utho, u program chi no, va mo sü, Hasizü chapter 31 hi, uko hi phi sü zo kha tü tse kü zo, tü tse Mother's Day hi zo khe. Tsi tü ji, uko hi, uko zo sü kü da no, uko ma tü hi tü no kü fe pü, tü no kü ve mi ji, papa ko uko hi sü kü sü hi, hi pü sü, chi kü zo sü, i sü, a kü mü ri ba tü zo, i a kü mü ba tü zo, kü na mü ri uko tü zü zo, sü kü di bi, kü ri kü zo, nze kü sa ma kü chi o kü zo bi, hilühi uko kiri sü phe de khe, hihidi, süsü, uko sala mo, uko sala solo, mo di hi phi do khe, sihidi, mu tha unü no go zü, unü zü ma kebe shiri mo de, ni go no jo sü no mo de, no sü mi zü ne chi no, mi zü tsa ne, chi bo kaba, mi chi bo kaba ma to de, hüküma sho chi no, kubu pe, kubu no yo le mo se, ni se ne tu ni se ko shi re, ko ra ni chi no, ko se ra ni ko de ke se, me shi no, ha cho ko no ko sa ko no, ha ki be chi ko ke, de se, zü da ni se no ko, ko sa ki cho ke, ye ko no cho se mo, ko se ki o chi de, amen.